Hey guys, Tashi Delek everyone and welcome back to my channel. ད་དེ་རིང་རེ་སི་པི་འདི་ནང་ལ་ང་ཚོ་ག་རེ་བསྟན་ཡིན་ལབ་ན། ངས་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་གྲོ་ག་ཅིག་ཆང་འདི་ག་འདྲས་བཟོ་དགོས་མེད་ཡ། འོ་འདི་བསྟན་དགོས་བསམ་སོང་ཡ། ད་ང་ཚོ་ལོ་གསར་སླེབས་འགྲོ་དང་། ངས་སྔོན་མ་ལོ་ལ་ངས་ཡ་འབྲས་ཆང་འདི་ག་འདྲས་བཟོ་དགོས་མེད་ཡ། འོ་འདི་ལབ་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་འོ་འདི་དེ་ངས་ཨིན་སྐད་ཐོག་ནས་ལབ་ཡོད་རེད། གལ་སྲིད་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཡང་བོད་སྐད་གོ་མ་ཚོད་མཁན་དེ་ཚོ་ཡིན་ན་ཡང་འོ་འདི་ད་ག་བསྒྲུབས་ནས་འགྲིག་རེད། ད་དང་ཤོས་ང་ཚོ་ག་རེ། གྲོ་དེ་ཡག་པོ་བྱས་ནས་གཙང་མ་བཟོས། ཨ་ནི་དེའི་རྗེས་ལ་ང་ཚོ་ཡག་པོ་བྱས་ནས་བཀྲུ་ཡ་ད་ཡོ། བཀྲུས་ཚར་བའི་རྗེས་ལ་ཨ་ནི་ང་ཚོ། ང་ཡིན་ན་མཚན་གཅིག་སྦངས་ནས་བཞག་ཡིན་ཡོ། དེ་ལ་ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཌའི་རེག་བཙོས་ནས་འགྲིག་ད། ཡིན་ནའི་མཚན་གཅིག་སྦངས་ན་ག་རེ་ཡོད་ལབ་ན། བཙོ་ག་ལ་མ་ཏིས་ལས་སླ་ཡོད་རེད་ཡོ། ཁ་ཅིག་གྲོ་དེ་ཏིས་མཁྲེགས་པོ་ཡོད་རེད་ཡོ། འོ་འདི་བྱས་ནི་ཁྱད་པར་འོ་འདི་ཡོད་རེད། ད་ངས་མཚན་གཅིག་རྗེས་ལ་ད་ང་ཆུ་དེ་བཙགས། ཨ་འདི་རྗེས་ལ་ང་ཚོ་གྲོ་དེ་ཧ་ཡང་ནང་བླུགས། ཨ་ནི་ང་ཚོ་བཙོ་ག་ལམ་ལ་ངས་ཆུ་ཚ་བོ་བེད་སྤྱོད་བཏང་ཡིན་ཡོ། ཆུ་ཚ་བོ་བེད་སྤྱོད་བཏང་ན་ག་ཡིན་ཏིས་བཙོ་ཡས་ལ་ལས་སླ་འདུག་ཡོ། འོང་དུས་ཅི་ནི། ཨ་ནི་ཆུ་དེ་ངས་དེ་ལི་ཊར་4་བླུགས་ཡིན། ཨ་ནི་གལ་སྲིད་མ་འདང་ན་ཡང་འགོ་ནས་བླུགས་ནས་འགྲིག་གོ་རེད་དེ་ནང་ལ་ཡོ། གཉིས་པ་དེ་ཚད་གཞི་ལ་ན་ད་ངས་ལག་པ་གི་ཚད་གྱོན་ཡོ། ད་ནོར་མལ་ང་ཚོ་འབྲས་ག་ཅིག་ཆུ་ལས་ཏིས་མང་ང་དགོས་རེད་དེ་ནང་ལ་ཡོ། འབྲས་དེ་ལམ་སང་ཚོས་ཡི་རེད་ཡོ། ཡང་འདི་ཚོས་ཡ་ལ་ཡང་ཏིས་འགོར་གི་རེད་ཡོ། གེས་སྒང་ལ་བཙོ་དགོས་ར་ཨ་ནི་ཏིས་ཅུ་རིང་ང་འགོར་རེད་དེ་ལ་ཆུ་ཚོད་1་འགོར་གི་རེད་ད་ཡོ། དབྱེ་བ་དེ་ཧ་ཡང་དེ་ང་ཚོ་ཏིས་མཐུག་པོ་དགོས་རེད་ཡོ། ཧ་ཡང་སྲབ་སྲབ་ཡིན་ན་བ་གང་ས་ཚིག་བྱས་ཡོ། ཨ་ནི་གང་ལས་ལ་མ་ཚོས་ཡོ་བྱས་ཨ་འདྲས་ཆགས་ཡི་རེད་ཡོ། ད་ངས་ག་ཅིག་ཚོས་བཞག་ཡོ། དེ་ཟ་ནི་ལྟ་ན་འགྲིག་གི་རེད་ཡོ། གཅིག་པ་གཅིག་ཀྱང་འབྲས་འདྲ་བོ་རང་རེད་ཡོ་དེ། བཙོ་ག་ལམ་ཡང་ང་ཚོ་འདི་ལག་ལག་དགོས་མ་རེད། ད་ཡང་ཏིས་སྐམ་ཏོག་ཏོག་དགོས་ད་འབྲས་ག་ཅི་ཡ་ཆང་བཙོ་ག་ལམ་ཡོ། ང་ཚོ་དུ་ནོར་མལ་ཟ་ཡའི་འབྲས་ལས་མང་ཏིས་སྐམ་ཏོག་ཏོག་དགོས་རེད་ཡོ། ད་བོ་རེ་དེ་མ་བཏིང་། ད་ག་རེ་ཡོད་ཟེར་ནས་དྲི་བའི་ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཡོ། ད་མེན་ང་ཚོ་ག་བྱས་ན་དེ་མ་བཏོན་གྲང་མོ་བཟོ་ཡ་རེད་ཡོ། ད་དེ་མ་བཏོན་ནས་འདྲེ་བཀྲམ་ཡོ། དེང་སང་ད་གནམ་གཤིས་གྲང་མོ་དང་ལམ་སང་འདྲེ་གྲང་མོ་ཆགས་འགྲོ་ཡི་རེད་ཡོ། ཨ་ནི་དེ་ཤུ་པ་ར་ལ་ནི་ང་ཚོ་ཕབ་དེ་བརྡུང་དགོས་ར། ད་ཕབ་དེ་ང་ཚོ་ཨེ་འདྲས་བྱས་ནས་ག་རེ་པའུ་ཌར་འདྲ་བཟོ་ཡ་རེད་ཡོ། ཞིབ་ཞིབ་བཏང་རྩམ་པ་འདྲ་བཟོས། ཨེ་འདྲས་ཆགས་ན་ཨ་ནི་ད་ང་ཚོ་ཕ་གི་དེ་ནང་བླུག་ཡ་རེད་ཡོ། ད་ང་ཚོ་ག་ཅིག་གྲོ་དེ་འགྲིག་བཞག་ཨ་ནི་ཚང་མ་ཚུར་རུག་རུག་བཟོ། ད་ང་ཚོ་ཨ་ནི་འདི་སྒང་ཕབ་དེ་གཏོར་ཡ་རེད་ཡོ། ཕབ་དེ་ཡག་པོ་བྱས་ནས་ང་ཚོ་ཨེ་འདྲས་བྱས་ནས་གཏོར། ཨ་ནི་དཀྲུག་དཀྲུག་ཡག་པོ་བྱས་ནས་བཏང་ཡ་ད་ཡང་ཚང་མ་ལ་ཁྱབ་དགོས་རེད་ད་འོ་འདི། ཐེངས་མ་གཅིག་ཚང་མ་གཏོར་ཚར་བའི་རྗེས་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ང་ཚོ་ཨ་ལོག་གཅིག་བརྒྱབ་ཨེ་འདྲས་བྱས་ནས་ཡག་ཚང་མ་མིག་སི་ཡག་པོ་བཏང་། ཨ་ནི་ཕབ་ལྷག་མ་དེ་ཡང་འགོ་ནས་དེ་སྒང་ལ་གཏོར། ཡང་འགོ་ནས་ཡག་པོ་བྱས་ནས་དཀྲུག་དཀྲུག་བཏང་། ཨ་ནི་དེའི་པོ་རོ་སེ་སི་དེ་ཡང་ཏིས་མགྱོགས་པོ་མགྱོགས་པོ་བྱེད་དགོས་ད་ལྷོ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 ད་བྱས་ན་ཡང་། ཚང་མ་གྲང་མོ་ཆགས་ཡི་ར། ཨ་ནི་གྲང་མོ་ཆགས་ན་ཡང་ང་ཚོ་ག་རེ། ཆང་འདི་ཏིས་ལང་ཡ་ཁག་པོ་ཡོད་རེད་ཨ་འདི་བྱས་ནས་ཡོ། ད་ཏིས་མགྱོགས་མགྱོགས་བྱས་ད་ལེ། ཨ་འདི་ཚང་མ་ཚར་ན་ཨ་ནི་ང་ཚོ་ད་བླུག་ས་ག་རེ་ཡུས་བྱས་ནས་འགྲིག་ཡི་རེད། ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཡང་འདྲ་པར་འདྲ་བོ་བོ་རེ་འདྲ་བོ་ག་རེ་ཡུས་བྱས་ནས་ང་དེ་ཧ་ཡང་ནང་རང་རྐྱ་བླུག་བཞག་ཡིན་ཡོ། ཧ་ཡང་ནང་བླུགས་ཨ་ནི་ང་ཚོ་ད་ཡག་པོ་བྱས་ནས་བཏུམ་ནས་བཞག་ཡར་ད་དེ་ད་དེང་སང་གནམ་གཤིས་གྲང་མོ་དང་འོན་ཏེ་ཏིས་ཐུགས་བཏུམ་ཡིན་ཡོད་ངས། དེ་ནང་ཀམ་པལ་བཞི་ལྔ་ཙམ་ཡུས་བྱས་ཡིན། ད་ཨ་ནི་ཨེ་འདྲའི་བཏུམ་ནས་བཞག་ང་ཚོ་ཀོན་ཊི་ནིའུ་སི་ཁ་ཕྱེ་མར་ད་ཀོན་ཊི་ནིའུ་སི་ད་ཉི་མ་སྤྱི་བཏང་གི་ད་ད་ལྟ་དགུན་ཁ་ར་འོན་ཏེ་ང་མི་ནི་མམ་ངས་ཉི་མ་10་ཙམ་བཞག་ཡིན་ཡོ། ནོར་མ་ལི་ང་ཚོ་དབྱར་ཁ་འདྲ་བོ་ཡིན་ན་ཉི་མ་ད་ཕབ་ཡག་པོ་བྱས་ཨ་ནི་གནམ་གཤིས་ཡག་པོ་ཡོད་ན་ཉི་མ་གསུམ་བཞི་ནང་ལངས་འགྲོ་ཡི་རེད་ཡོ། ད་ད་ལྟ་འདྲ་བོ་ཆ་བཞག་ན་ང་ཚོ་གནམ་གཤིས་ཏིས་གྲང་མོ་ད་ཨ་ནི་འོ་འདི་བྱས་ནས་ངས་ད་ཉི་མ་10་རྗེས་ལ་ཕྱེ་ཡིན། ད་ཉི་མ་10་རྗེས་ལ་དེ་ང་ཚོ་ཆང་དེ་འདྲའི་འགྲོ་ཆགས་ཡོད་རེད། ད་དཀྱིལ་མ་དེ་བི་ཌིའོ་དེ་ཡ་བསྟན་དེ་བརླག་ཤེ་ཡ་ངའི་མེ་མོ་རི་ཁ་འཕྲོ་ལ་འགྲོ་ས་ནི་འོ་འདི་བི་ཌིའོ་དེ་རག་མ་སོང་། ད་དེ་ཕབ་དེ་ཚར་ད་དྲི་མ་ད་ཁྱེད་རང་ཆང་ལངས་འདུག་ལངས་མི་འདུག་ཡ། ཁ་ཕྱེ་བ་དང་དྲི་མ་ཡི་ཧ་གོ་ཡོད་རེད་ཡ། དྲི་མ་ཡོད་ངར་པོ་ལེ་རེད་ཡ། ད་ང་ཚོ་ཆང་འདི་ད་ང་ཚོ་ཀོན་ཊེ་ནར་གཅིག་ནང་ལ་བླུགས་ནས་བཞག་ཡ་རེད་ཡོ། ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་ག་རེའི་ནང་ཡིན་བླུགས་ནས་བཞག་ནས་འགྲིག་རེད། ཡིན་ནའི་ཁ་གཅོད་ཡག་པོ་དགོས་རེད་ཡོ། ད་འདི་ནང་བླུགས་ནས་བཞག་ད་སྤྱི་བཏང་ཁྱེད་རང་ཚོ་ད་བཏུང་ཡས་ག་ཅིག་རེ་ཌི་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་ཚོ། ད་ང་ཚོ་དེའི་ནང་ཚང་མ་བླུགས་ཚར་ཡིན། ད་ངས་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་ད་དཔེ་ཅིག་བསྟན་དགོས་ར། མིན་སི་ག་འདྲའི་བཟོ་ཡས་རེད། སྤྱི་བཏང་གི་ད་ང་ཚོ་སིམ་པལ་རེད་ཡོ། དེའི་ནང་ཆུ་གཅིག་པུ་རྒྱག་ཡས་གཅིག་པུ་རེད་ཡོ། ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཉི་མ་གསུམ་བཞི་སྔོན་ལ་ཡོ་ད་བཏུང་ཡས་ཡིན་ན་འོ་འདི་སྔོན་ལ་ཆུ་དེའི་ནང་ཆུ་དག་དག་བླུགས་ནས་བཞག་དགོས་རེད་ཡོ། ད་ག་གམ་སུ་བཏུང་ཡས་ཡིན་ན་ད་མང་དྲགས་ཡི་དུས་ལ་ནི་དེ་ཕྱེད་ཀ་བཏོན་ནས་སའིཌ་ལ་བཞག་ཡོ། ཨ་ནི་དེ་སྒང་ཆུ་བླུགས་ནས་བཞག་བཞག་རེད། ཨ་ནི་ཉི་མ་གསུམ་བཞི་རྗེས་ལ་ཁྱེད་རང་ཚོ་དེ་བཏུང་ཡས་རེད་ཡོ། ད་ད་ལྟ་དེ་ངས་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་དཔེ་བསྟན་ཡས་ལ་ད་ཟེར་ཡོ། ཨ་ནི་འོ་འདི་ནང་ལ་ངས་ད་ལྟ་དེ་ནང་ལ་ཆུ་དྲོན་འཇམ་བླུགས་ཡིན། དྲོན་འཇམ་བླུགས་ན་དེ་སུ་མགྱོགས་ག་མ་དེ་བྱ་ཡི་ད་ཕི་ལེ་ཝར་དེ་ནི་མ་ལྡན་གི་ར། འོ་འདི་བྱས་ནི། ཆུ་དྲོན་འཇམ་བླུགས་ཡིན། ཡང་ཁྱེད་རང་ཚོ་རྒྱང་ནས་བཞག་ཡ་ལ་ཆུ་གྲང་མོ་ནང་ཆུ་དྲོན་འཇམ་མ་བླུགས་མ་ཤེས་ཡོད། ཆུ་གྲང་མོ་རང་བླུགས་ཡོ། ཆུ་དྲོན་འཇམ་བླུགས་ན་ཡང་སྐྱུར་མོ་ཆགས་ཡི་རེད་ཡོ། ད་ལྟ་དེ་ངས་དེ་སི་མ་དེན་ལ་ཡོད་གཞན་པ་དེ་ཕི་ལེ་ཝར་དེ་ལས་ཐུག་ཡི་མ་ར། འོ་འདི་བྱས་ནས་ད་ལྟ་འགྲོ་ཡིན་ན་དེ་གི་དེ་དཔེ་ལའིཊ་ཡོད། ཨ་ནི་དེ་རིང་བི་ཌིའོ་དེའི་ནང་ལ་ད་རང་ཡིན། ཨ་ནི་ཕལ་ཆེར་ཁྱེད་རང་ཚོ་ད་ཆང་བཟོ་སྟངས་ཤེས་ཡིན་གྱི་རེད་ཡ། ཨ་ནི་ཁྱེད་ཚོ་ཚང་མ་ལ་ད་དེ་བི་ཌིའོ་དེ་ཕན་ཐོགས་ཡའི་རེ་བ་ཡོད། ཨ་ནི་གལ་སྲིད་ཁྱེད་རང་ལ་ཕན་ཐོགས་ཡིན་ན་ཨ་ནི་མི་གཞན་པ་ལ་ཕར་ཚུར་བཏང་ཡས་དེ་དྲན་པ་མ་བརྗེད་རོགས་བྱེད། ཨ་ནི་བི་ཌིའོ་དེ་ཡག་པོ་འདུག་ཡས་མི་འདུག་ཡ། ཨ་ནི་ཀོ་མེན་ནང་ལ་བཞག་རོགས་བྱེད། ཨ་ནི་དྲི་བ་འདྲ་བོ་ཡོད་ན་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཀོ་མེན་ནང་བཞག་ནས་འགྲིག་རེད། མེད་ན་ང་ལ་ཨིན་སི་ཊ་གྷ་རམ་ནང་ལ་ཌའི་རེག་ཊི་ཀོན་ཊེག་བྱས་ནས་འགྲིག་རེད་ཡོ། ཨ་ནི་ང་ག་མགྱོགས་མགྱོགས་ཁྱེད་རང་ཚོ་རི་པ་ལའི་སྤྲད་གི་ཐབས་ཤེས་བྱེད་གོ། ཨ་ནི་རྗེས་མ་བི་ཌིའོ་ནང་མཇལ་ཡོང་། བཱའི་བཱའི་ཚང་མ་ལ།